Ai, aki kura janji eda angi de, ngena be suntai ai wati wara kudu hona be. Pala sunga ate ne timba da kete, kocok aja ra ade ke. Tuh, tadi tuh kamaru weki ndede. Oh, so. Rece ni eda angi ya, kada wa'u ni tiba kone muntu bontu pamali ore weki ndede. Ai, nefaku. Pokoknya mada ti ngawa, ti ngawa sasara labo ne'e eda angi labo ita ncau re. Nggomi, kone jama. Eh, mada ti suka ku pa janji cowa ne, bejo. Ti suka ku pa janji cowa ne. Ti suka. Ti suka. De makanya nefaku. Ah, orang lain awam re, ngeri kura made. Tara, tara. Pokoknya mada tiwa'uku basa-basi labo ita re, janji cowa, mada ti ca'u dong ka imbi ade ndede. Kadeo. Pokoknya tiwa'uku ita re. Au ita re, mancu ngam janji cowa. Mai ba ura lao rewo labo sama maro leka dohong ka. Mai kamaru maro lele lek. Dadari do. Eh, dadari kamu ya tangi lo mada. Tiwa'u mada imbi cowa ade, ke ta ncau. Ta lalo putus lalo. Mada tiwa'uku. Wih. Kari kuasa ndo. Yang lain pada las seratus. Pokoknya lo kalau saya lihat, weh. Awal putus. Pusing. Kombi, tahapa lao apa sun? Pusing ho ngango jalan weki e. Sanai-nai ngango jalan weki sebentar. Alae, alhamdulillah wara ja na'e-na'e soko jago e. Wara ndi lao umroh kai, wara di Jakarta nahu. Insya Allah besi co'i jago ake, na na'e co'i jago ake si. Wati di dahu, insya Allah, insya Allah. Alhamdulillah, eda jago ke. Alae, au si mboto ke karanga jago nahu. De kako mai bune ncau si kako ra karanga. De bahaya eda jago e. Mai sampro ku nai si jago e. Mabu adeku cence labo sia pa sanai-nai. Sura sanai pa ndi ku sana. Pati wala lalo nai. Ngge'e pa lalo adeku rabi anu si bekena. Au wali ma ngolo e? De, pa cou wali ma mai la awa ke? Oh no. Iha wa'ura poda lao sana nahu. Nahu ma ne'e mai tenangkan diri ara sori ake. Wara wali ku di ma mai ka iha iu nahu. Cou, what to? Cou, kai ta ake. Ah, au kara mo repe. Astagfirullahaladzim, itu sia hakim. Sebuah tiba ada umpan, baik, baik. Bang, nih. Ha, tunge. Ah, ukri mai tai ara sori nggomi e. Sobo tengah bese mi tai ara sori. Oba. Ha, au ma. Kamu. Ya kamu kena ye. Kepala hatem gak kep deh. Pate mana sori mati lalo de. Ha, gure. Kalau enggak ini mau ye. Dia terlalu kena ye. Terlalu. Wa'u loa mu mai co'o serana sori ka mana? Kira bese mu ni. O nggahi ro kede, kira kau kede e. Ketamu hati. Nai, beli tamu di utu na ena wa. Pina sia e. Astagfirullahaladzim. Alae. Wa'u loa mpinga nau sama mpinga re. Amat telu lagi. Nai. Dia cambe hati mau mati re. Au yuma. De cou wali ma mpa'a ngango da ka doho e? Tiwara di ngango ke dou ma kalai ma ngango, nggao ra au-au ncau ke dei. La Man labo la Mpinga. Dambe to'i tiwara kesadaran mpa'a ngango dua ne. La Man si ma da loa ka'ao la Mpinga. La Mpinga si ma da loa ka'ao la Man. De bune ai ku ngawana damai ncao dambe to'i dua na ka. Kombi saumu-umu, kombi na ncao sampe sa made dambe to'i dua na ka. De lao cela dou kan. Hei! Astagfirullahaladzim. Au mpangango kandakemu? E, ina nggomi ro dua, Man. Babau mpa mpangango kandake ncau si mori ro dua. Wa'u de kafuna mada. Nuntu mada makalai, cambe sia makalai. Combe kafuna wa'u de. Ndake si, Man. Harus loa ka'ao nggomi ma mbei Ruma kesempurnaan, Man. Ndake si ngango nggomi dua ncau-ncau. Mai kai mboho ra'a, mai kai lewa angi ndai. Ti ringamu haba ma mbou-mbou ke ro? Ma lewa kone angi ndai sa muslim kone. Tadi pana na angi. Babau re, ba da loa na ka'ao angina. Bune nggahi Nabi sallallahu alaihi wasallam, Man e. Sesungguhnya kaum muslimin itu adalah bersaudara. Ibarat satu tubuh, sabua sarumbu si nggahi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ibarat satu tubuh, ketika salah satu tubuhnya merasakan kesakitan, mabe ma sarumbu ede salah satu sarumbu lain merasakan ma pili, maka seluruh tubuh itu akan merasakan kesakitan semua. Begitu juga dengan kaum muslimin. Sara'ana dou Islam ke, misalnya eda ndai sama Islam ke, iha dou, jelas iha sa'ade ndai ke. Ndede si, ibarat satu tubuh nggeno, ketika liki kandake sabua dou, pasti sara'a sarumbu akan pili sara'a, ndede si. Loa ka'ao nggomi, Man e, aina mpa kandake biasa. Au sia ke ra mbei ba Ruma kekurangan, dan nggomi ra mbei ba Ruma kelebihan. Di balik ede la Mpinga ke, ra mbei ba Ruma kelebihan. Ndede si. Harus loa ka'ao nggomi ma sempurna, ndede. Loa ka'ao nggeno, Man o? Si komo, Ustaz e. Kadi komo sikumbu mada e, ede komo ka'ao kai mada sikumbu kai. De, ede Ustaz. Wa'u de kafuna na mada la Mpinga. Astagfirullahaladzim. Kone dou ma sabar e, bune be nuntu labo Mpinga, ngge'e te kana. Makalai ku nuntu dou, makalai ku cambe la Mpinga. Astagfirullah. Ndake po Ustaz, mada wa'u ka pusing ngango done. Main hata maka pusing sia. Ma taho lao peso ke, nuntu dua labo ita. Ma taho. E, ngena no, Man o, si ba uhura nuntu labo sia ma ta cambe dua. Eh, toro lo aja. No, no, no. Eh, itu pakai. Ngena, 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 ngena. Nuntu parkesa ma mpinga, nahu mboto di rawi, karawi makalai. Mai, assalamualaikum.